E kac lore bang. E kac lore bang. Kan Akoba kap bol car Nuer ka ngwan. Cware ling kac ni te lat ke social media, kac ni te lat ke fi social media, ica Akoba kap i ji kuma, e kac lore bang. In English language, do not buy, please do not buy, Nuer community, do not buy into lies on social media that they capture Akoba. They did not capture Akoba. The government forces did not capture Akoba. Bel Arabi al basit indi de. Nas mushahidin, ma tasma kidib bita hukuma. Fi shabab sukarin, amal idaaj fi social media, be kaki, u sila, u bidun but. Nas jahanin. Gal lena Akoba, ana masik Akoba. Akoba ma masugu. Akoba ma masugu. Akoba ma masugu, kan Akoba kap i ji kuma. If Akoba, lo kan Akoba masugu, the spokesperson of South Sudan People Defense Force, Lul Ruai, will come outside to announce it. De Lul Ruai ya biji bugulu. Lul Ruai fi Bilpam ya biji bugulu that Akoba masaknahu. Spokesperson bita South Sudan People Defense Force. But up to now, Lul Ruai ma gal ayi haja. Why? Lanu Akoba ma masugu. Akoba is a very strategic town. Lo hukuma der Akoba be muayen. Hukuma gorgan Akoba be muayen. Dung chi Akoba kap, de nen Lul Ruai. Lul Ruai fi Bilpam. De la de Lul Ruai zat chene Akoba kap. Capturing of Akoba is not easy. De ma haja sahil. It's not an easy thing. The government forces, they've been trying. Uman hawal ketir, ashan uman wusul fi Akoba. Let me remind you, kalam al kan kalamu. Olony, gabal ma raja Juba, before he went back to Juba. Olony gal, in 4 day, in 4 day, I will capture Akoba. In 4 day time. In 4 day time. Fi kalal 4 yom, ana bamsik Akoba, de kalam Olony galo. Well, Olony went back to Juba without capturing Akoba. Olony mashi raja fi Juba, u ma masik Akoba. Olony ja bara, u gal fi kalal 3 yom, ana bamsik Akoba, ana jesh bita Junub Sudan. Olony raja Juba, u Akoba ma masugu. Riek Gai Kok, Riek Gai Kok, the governor of walaya ta Jonglei, gal bi dung Akoba moj ke pek. Ca naa cwil dung Riek Machar. Ca naa cwil dung Riek Machar. Bi dung Riek Machar moj ke pek. Ba Akoba kap, ba Yuai kap, ba Waat kap, ajmala del kulu. Kalam Riek Machar bigi mushkila kebir. Kalam bita Riek Machar biga mushkila kebir. Ana bamsik Akoba, ana bamsik Yuai, ana bamsik Waat. De kalam bita wali. Wali bita walaya ta Jonglei. Wali bita walaya ta Jonglei. De ma Jonglei, de Jonglei. But wali zatu ragedu fi mustashfa. Wali ragedu fi mustashfa, he was admitted to hospital, ma masik Akoba. Ma masik Akoba. Ragedu fi mustashfa. Fi zol banadu Chief Bull Brown. Chief Bull Brown, was nas International Radio America in Minnesota, Twin City, Minnesota, fi America ini. Gal, shar 1, yom 31, jesh bita Junub, Tut Kew gal, uman bamsik Akoba fi yom 31 shar 1. Alel de yom kam? Alel de yom 8 fi shar kam? Shar 3. Bull Brown ma gad kalam tani. Ma masugu. Bull Brown zatu, Bull Brown went missing. Wu ma fi zatu. Ma fi Bull Brown zatu, ma fi. Fi zol banadu Mabor Dhol. Mabor Dhol gal shunu? Mabor Dhol gal Riek Machar ma SPLA-IO, they will go to Lera. They will go to Bentiu. Ana ma der SPLA-IO fi Jollo. I'm just telling you. Nas de kul kadabin del kulum. Kadabin del kulum. Be kalam Akoba bas. Mabordol gal Riek Machar belong to Bentiu. SPLA-IO belong to Bentiu. Ma fi SPLA-IO deru fi Lou. Mabordol alel ma gad kelem. Nobody know his whereabout. Nobody know his whereabout. Mabordol wadar zede bas. Fi haja gad fi Jollo na de. Fi munu de gad fi Jollo. Min ma da kalam zede. Inta tawali. Makal Kuol. Makal Kuol, General Makal Kuol, wokit Ulany raja, u Paul Nang raja, u ma fi zol bi shakal. Makal Kuol was doing well fi Bentiu. He was just doing well fi Bentiu fi Ilij. Mishi jabu min Ilij, gal de yo zol al gawi. Aja la ut koro, Makal Kuol. Cha wo nong ni je min Ilij, jabu fi Lou. Be kalam Akoba, ke dung Akoba bas. Min ma wasal ina de, Makal Kuol gal an, an gat Bentiu. Ba dung Akoba moj ga pek. Ba dung liel nyaman Akoba moj ga pek. In the end, cha dung liel nyaman moj ga pek. Makal Kuol gad fi mustashfa. Mustashfa. Taban. Gad dugu midide be kuchuma tau. Cha dung liel nyaman moj ga pek. So, wallahi bida Junguliel. Junguliel de. Nas de kadabin kulu fi Junguliel de na. Ai de, wallahi da Junguliel, de ma Jonglei. Junguliel. So, kalam hukuma gad kelem de kulu, de kedib kulu. Akoba ma mesiku. Yom Akoba ba mesiku da le. Lurra yo beji be kalam. Mesik bita Akoba intaha min jesh ta hukuma kulu. Che de hukuma tuk, ke dung Akoba, dung Akoba che de hukuma teng, che teng, che teng, che teng. So, Nuer ke ngwan, kedib al gad gulu de, de bigulu war of propaganda. War of propaganda. Nas beji bara bas be kedib. Wallahi, that's, oh no, yeah, South Sudan People Defense Force, yeah, we capture Akoba, ka kai ne bang. Ka kai ne bang, de kedib bita Apadang fi Ala Nil. Oh, munu marad, munu marad, munu marad? Umman dari yo mutamaradin. Umman dari yo mutamaradin. Apadang yo marad fi Ala Nil. Apadang yo serak ta inta UN. Apadang yo serak begar Makwenytut. Apadang yo katal sita Nuer. Apadang yo katal arba Shuluk. Apadang yo darab joint operation, joint operation bita jesh binadu joint operation. Da Apadang yo darab. Apadang yo darab nas fi Mayom. So, de munu yo marad? Da Apadang yo marad, but they will come to live on video, but, wallahi, filan marad, filan marad, filan marad. That's how they talk, they lie. So, Akoba kan je kap. Akoba ma mesiku, ma mesiku kulu kulu. They wonder, why the Torokun, why you dress in blue? I dress in blue, lanu Uyidi gad fi White House ke. Uyidi gad ma Donald Trump. The acting chairman with the SPLA-IO, gad fi White House. Gad fi White House. So, it's a big day. It's a big day to celebrate achievement. Achievement ta Uyidi gad ma Donald Trump. Donald Trump gal, welcome to United States. Welcome to White House. Welcome to United States. Zol Donald Trump be jibu de, he very important man. I know Denga is very jealous. Hey, de ma sura, hey, sura de ma kwes, hey, de ma, is a jealous, jealousy will kill you. Na jealousy will kill you. Na jealousy go finish you. Na back to sender. Bolshar Lou Nuer. Bolshar Lou Nuer. Bolshar is not a easy Nuer. Ajat bita Bolshar ma gade kalamu sakit de. Ajat ta Bolshar Lou Nuer ma gade kalamu sakit de. Kalam Akoba de binta min awlad ta Denga kulu. Binta min awlad ta Denga. Awlad ta Denga al jabu ina de binta kulu. Akoba de umman ma bishilu. Kulu, umman ma bishilu. So stop lying. Thank you, guys. They just lying. Yen Nuer ke ngwan, pal lan shar ke ling la. Kaini talat ke social media. Kaini talat ke social media ya isha Akoba kap, kana Akoba kap. Period.